Tayta cura sacristan choluwan. Unë unëqa tayta curakuna kayaq alli rikashqa, jirka nunakunanäqa kikin kamakoq yayantsiktanöshi rikäyaq. Ichillan marka fiestakunapaq curaqa ëwaq jatun markapita. Tsë watakunaqa kaqtsu carrukuna, tsëshi apayaq shumaq kawalluman lloqarkatsir, yanaqin ëwaq juk cholu sacristan nishqa. Pitapis kaq alli tayta curakuna, wakinna aksë, mana ankupäkoq kayaq. Willapäyämarqon Carhuazchö yachatsikuptï këta. Juk kutish ëwanaq curaqa Carhuaz ichillan markaman misa ruraq. Chärirnash puntataqa ashireq carguyoq wayinta yarpätsinanpaq, pullan junaq mikïninpaq arutsinanpaq, wallpa kashkita, jakata, jamonta. Mirkapanpaqna juk enteru wallpata, ishkë enteru jakata, papantin, utsuntin, llapannintin ari, yulaq qepinaman qepishqata. Misa ushariptin apayaq carguyoqpa wayinman, mesaqa shuyarëkaq juk botella vinuwan, juk putu aswa, tukïläya tantakuna y llapan mañakïninwan. Imanö mikïkoq tsë tayta cura, pobri sacristanqa rikarëkällaq, tëkällaq kutallachö. Sitsun ëlloq mesapita ishkeq tullukunallatapis, tayta cura piñapëkoq dedunta shiminman churarkur, "Shh", nishpa. Mañakïninkunata chaskirirna, alforjanman winapakurkur, kawallunta montakurkur, kutiriyaq jatun markata. Qepata sacristanqa ëwaq shimin rurinllachö rimëpa rimar. Unëpitana yarpakachaq: "Imëkarpis kutitsishaqmi mana alli kanqanta", nishpa. Mallaqashqa, utishqa ëwallaq curata yanaqar. Curaqa nawinpa chupanllawan rikäreq, rikäreq. Mana imapis neqnölla nirqun: "Imanö shumaqraq kanman ishkë chakwantsik tarikïkushwan, llapan ëtsapita luyaq ëtsanmi alläpa mishkeqqa". Wiyarir, choluqa masraq matarqun. Peqanna aktsikarqun. Puntarirna: "Chakwantsik rikachakumushaq", nishpa. Tamyana shiwshapar qallëkushqa. Sacristanpa ratas tsukullan oqurna lapsukäkurishqa. Tsëllachöna choluqa wishkachanö pintïkur tsukunwan tsapëkushqa juk qora waqtanchö: "Tayta cura, ëqimi, tsapëkurqö chakwatam, ikutami", nishpa qayakurqun. Curaqa bestianpita raslla yarpurirna, oqu patsaman qonqurikurirna, sacristanta nirqun: "Qam tsarimi". "Manam tayta cura, katatëkämi, ¿manaku rikämanki? Äni, qeshpikuyanmantaq". "Rasunmi ari. Këkunaqa imapaqpis, ni tsëllapaqpis sirwiyantsu", nishpana raslla aptarkamushqa, pero chakwatatsu, ismëta. Melanëwan makillanta tapsikachanqanchö dedunta tsaktëkushqa. Yawarqa nanëqa mana yarpärishpa dedullanta shoqukurkushqa. Musyariyankinachi imanö cura tikrarillanqanta. Choluta willëta munarqun. Muchacho de mierda. Pëqa mëpanaraq qeshpikunaq. Kë willakï yachatsimantsik ankupänakoq, yanapanakoq llapanwan kanapaq.